จังหวัดสกลนครเฮาเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา เป็นแหล่งกำเนิดของพระเกจิอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานชื่อดังระดับประเทศ คำขวัญจังหวัดสกลนครวรรคสุดท้ายที่ว่าถิ่นมั่นในพระพุทธธรรม พระมหาธาตุเจดีย์วัดป่านาคนิมิตต์ตั้งอยู่บ้านนามน ตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครค่ะ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 20 กว่ากิโลนิดๆ ค่ะพี่น้อง พระมหาธาตุเจดีย์กำลังก่อสร้างเด้อค่ะพี่น้อง เห็นสวยๆ แบบนี้ยังสร้างบ่เสร็จค่ะ เพื่อเป็นที่ประดิษฐานค่ะ พระบรมสารีริกธาตุ และเป็นที่ระลึกถึงครูบาอาจารย์ วัดป่าสายกรรมฐานที่สำคัญเด้อค่ะพี่น้อง และก็เคยเป็นที่จำพรรษาของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งภาคอีสานค่ะ และยังเป็นจุดกำเนิดการบันทึกธรรมเทศนามุตโตทัย ปัจจุบันเจ้าอาวาสวัดคือพระราชวชิรเขมคุณค่ะ หรือหลวงปู่อว้าน เขมโก ภายในวัดมีความสงบร่มเย็นมากๆ ค่ะ และปัจจุบันยังอนุรักษ์เสนาสนะที่สำคัญไว้หลายๆ อย่างค่ะพี่น้อง เช่นกุฏิหลวงปู่มั่นค่ะ กุฏิพระอาจารย์วิริยังค์ค่ะ กุฏิที่ท่านใช้จำพรรษาและก็ใช้บันทึกหลักธรรมมุตโตทัย พระมหาธาตุเจดีย์ยังก่อสร้างบ่เสร็จเด้อค่ะ แอบถามช่างเพิ่นว่าประมาณสิ้นปี แต่ตอนนี้ก็เปิดให้ชม สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ค่ะ วัดสุดท้ายของทริปนี้ค่ะพี่น้อง มาฮอดจังหวัดสกลแล้ว บ่มาวัดป่าสุทธาวาส หรือวัดหลวงปู่มั่น มันเหมือนกับว่ามาบ่ถึงเด้อค่ะพี่น้อง ตรงนี้อยู่ตรงข้ามศูนย์ราชการจังหวัดสกลนครเลยค่ะ มาถึงเฮาก็มาเบิ่งสไลด์เลยค่ะพี่น้อง เปิดเบิ่งตั้งแต่เพิ่นสิมีอัตชีวประวัติค่ะ ตั้งแต่เกิด ตั้งแต่การบวชค่ะพี่น้อง จนถึงวาระสุดท้ายเลยค่ะ อันนี้เฮาก็ไปนั่งเบิ่งประวัติย่อๆ เพิ่นก่อนค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นศาลาใหม่เด้อค่ะพี่น้อง ตรงนี้สาวอิมก็ยังบ่เคยมาค่ะ เคยมาแต่ตรงพิพิธภัณฑ์อาคารหลังเก่าค่ะ เฮาเข้ามาเยี่ยมชมมาฟังประวัติเพิ่นก่อนค่ะพี่น้อง แล้วเฮาก็จั่งไปเบิ่งในพิพิธภัณฑ์ค่ะ ก็สิมีการแสดงเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของบางสิ่งบางอย่าง สาวอิมก็บ่เคยเห็นเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นของหลวงปู่มั่นที่เพิ่นใช้จริงๆ ค่ะ สิมีพวกรองเท้าแตะค่ะ มีดค่ะพี่น้อง พวกแก้ว พวกเหยือกค่ะ เหยือกยังเป็นแบบว่าดิน เครื่องปั้นดินเผาอยู่นะคะพี่น้อง ไม้สีฟันที่เพิ่นยังใช้ต้นข่อยค่ะพี่น้อง กาน้ำ เหยือกน้ำค่ะ และบางสิ่งบางอย่างสาวอิมก็เอิ้นชื่อบ่ถูกนะคะพี่น้อง และก็สิมีบริขารเบ็ดเตล็ดของหลวงปู่มั่น เป็นชิ้นแรกเลยพี่น้อง เป็นกระดานไม้ๆ อันนี้เพิ่นว่าเป็นโหล เป็นถาดบดยาค่ะ ถุงใส่สมุนไพรต่างๆ เวลาธุดงค์หลวงปู่มั่นเพิ่นสิเก็บสมุนไพร และก็สิบดยาฉันเองค่ะ กระโถนปากแตรและก็เหยือกน้ำนะพี่น้อง ที่ยังเป็นเครื่องปั้นดินเผา ถุงใส่สมุนไพรต่างๆ ค่ะ บางสิ่งบางอย่างสาวอิมก็รู้สึกอึ้งทึ่งนะพี่น้อง สาวอิมก็บ่เคยเห็น เรียกชื่อถืกแน่บ่ถืกแน่ค่ะ ตู้นี่เป็นตู้หนังสือค่ะพี่น้อง ที่แบบว่าพิมพ์เกี่ยวกับอัตชีวประวัติ และก็สิมีช่วงที่ออกบวชค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หนังสือเกี่ยวกับปฏิปทาของ พระธุดงค์กรรมฐาน และก็หนังสืออัตชีวประวัติ นี่เป็นสุทธิบัตรของหลวงปู่มั่นค่ะพี่น้อง อุ๊ย สาวอิมโคตรตื่นเต้นเลยค่ะ กระดาษกะเก่าซีดไปตามเวลาพี่น้อง น่าสิมีอายุเกือบร่วมๆ 100 ปีแล้วนะคะ เพราะปีนี้ก็ 2569 แล้วเนาะพี่น้องเนาะ น่าสิเกิน 50 ปีขึ้นละพี่น้อง บ่รู้ถึง 100 ปีหรือยังค่ะ และก็เป็นหนังสือธรรม หนังสือเก่าของหลวงปู่ที่ หลวงปู่ใช้อ่านจริงๆ ค่ะพี่น้อง กระดาษกะซีดจาง และก็เหมือนกับสิกรอบๆ ออกเป็นสีน้ำตาล มันกะเก่าไปตามกาลเวลาค่ะ หนังสือเก่าจริงๆ ค่ะพี่น้อง ตู้นี่เป็นเครื่องอัฐบริขารของพระธุดงค์ที่จำเป็นค่ะพี่น้อง สิเป็นประเภทสบงจีวรค่ะพี่น้อง รัดประคด มีดค่ะ เข็มด้าย ว่ากันว่าหลวงปู่มั่นเพิ่นปะเพิ่นชุน สบงจีวรเองค่ะ ตรงใดมันขาดเพิ่นสิเฮ็ดเองทำเองค่ะพี่น้อง ผ้าสบงจีวรนี่หลวงปู่มั่นสิปะสิชุนจนแบบว่าแทบสิบ่ถิ่มเลยค่ะ กะสิมีบาตรค่ะพี่น้อง ที่เป็นอัฐบริขารที่จำเป็นค่ะ มีรัดประคดค่ะพี่น้อง และก็ธมกรกค่ะพี่น้อง เข็มด้ายค่ะ อย่างที่พี่น้องเห็น มื้อนี้สาวอิมอาจสิบรรยายขัดหูขัดตา หรือว่าดูลนลานไปนิดนึงเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าสาวอิมบ่มีความรู้ด้านนี้เลยค่ะ เว้าผิดเว้าถูกค่ะพี่น้อง ตื่นเต้นพร้อมล่ะค่ะ ย้านเว้าผิดพร้อม ถ้าสาวอิมเว้าผิดหรือว่าอธิบายผิดบรรยายผิด พี่น้องก็คอมเมนต์บอกสาวอิมแหน่เด้อค่ะ จุดสุดท้ายที่สิบ่มาเบิ่งบ่ได้ก็คือ พระธาตุของหลวงปู่มั่นค่ะพี่น้อง เฮาเหลียวเบิ่งไกลๆ คล้ายๆ ว่าสิออกใสๆ เป็นเนื้อแก้วไปเลยค่ะ ผู้ใดอยากมาเที่ยววัดหลวงปู่มั่นค่ะพี่น้อง อยู่ในเมืองสกลเฮานี่แหละค่ะ อยู่ตรงข้ามศูนย์ราชการจังหวัด สกลนครเด้อค่ะ มื้อนี้เที่ยวจนเมื่อยแล้วค่ะพี่น้อง แบตรถก็เมิดค่ะ แวะชาร์จแบตรถซะก่อนพี่น้อง ตาปุ่นบอกย้านขนาดค่ะ ย้านได้ยู้รถค่ะ ระหว่างรอชาร์จแบตสิพาตาปุ่นไปเข้าคาเฟ่ครั้งแรกค่ะ เพิ่นหัวขนาดค่ะพี่น้อง สั่งก็บ่เป็น กาแฟก็บ่ฮู้จักค่ะ เคยกินแต่ต้มกาอยู่ในนา เพิ่นว่าพี่น้อง มื้อนี้สั่งเอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อยให้เพิ่นค่ะ ระหว่างที่พาตระเวนไหว้พระค่ะ ตาปุ่นกับยายติ๋มก็คิดฮอดแต่ลูกชายค่ะพี่น้อง สาวอิมมีพี่น้องสามคนเด้อค่ะ สาวอิมเป็นคนกลางค่ะ มีพี่สาวและก็น้องชายค่ะ สมัยแต่เป็นเด็กน้อยบ่เคยได้มีโอกาสไปเที่ยวนำกันแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง ด้วยความที่แบบว่าเฮาบ่มีรถค่ะพี่น้อง สิไปจั่งใดห้าคนแม่นบ่คะ สาวอิม เอื้อย และก็น้องก็สามแล้ว สี่ ห้า กับพ่อค่ะพี่น้อง เวลาไปเที่ยววัดต่างๆ สาวอิมก็สิขี่มอไซค์ไปกับพ่อค่ะ สมัยแต่ก่อน วัดภูเพ็ก วัดถ้ำภูผายนต์แบบนี้ ไปกับพ่อ ไปกับพี่สาวค่ะ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป บ่เคยได้ไปเที่ยวนำกัน เพราะว่าเฮาบ่มีรถ พอโตมาพี่น้อง เฮามีรถ แต่ว่าเฮามีเวลาบ่ตรงกันแล้วค่ะ ต่างคนก็ต่างไปทำงานค่ะ บางเทื่อมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่กับพี่สาวมา น้องชายก็บ่ได้มา หาโอกาสยากมากๆ ค่ะ ที่สิได้มาเที่ยวด้วยกันแบบนี้ค่ะ ถือว่าเป็นทริปชื่นมื่นอิ่มบุญอีกทริปหนึ่งค่ะ ยายติ๋มยิ้มอยู่เบิดมื้อค่ะพี่น้อง บ่เหน็ดบ่เหนื่อยเลย ปกตินี่พ่อสาวอิมน่ะ ถ้าไประยะทางไกลๆ แบบนี้ เที่ยวเบิดมื้อเบิดเว็นนี่เหนื่อยแล้วค่ะ นี่ย่างเที่ยวสามวัดค่ะพี่น้อง บ่จ่มบ่เมื่อยเลยค่ะ ได้เวลากลับแล้วค่ะพี่น้อง นี่ เป็นไง นี่แน่ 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 เออ นี่แน่ นี่แน่ อดแซวตาปุ่นกับยายติ๋มบ่ได้ค่ะ กับคาเฟ่ครั้งแรกค่ะ เพิ่นว่ามีหยังเป็นคาเฟ่ ร้านกาแฟนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ได้เวลาแล้วค่ะพี่น้อง กลับภูพานบ้านเฮาค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง